Kơkuh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, yom kuh kơ bôl buăl 'nhŏng oh jê̆ ataih. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đei pơhrăm hơdai, đei hngam bai bơih. Lăm jơ phŭt 'nâu pơhrăm hơdai bai 9: 'Bok Kei-Dei 'lơ̆ng rơgoh thoi yơ? 'Bok Kei-Dei 'lơ̆ng rơgoh thoi yơ? Bai mă 9, trong tơm bơ̆n lăm sơ̆p hla ar Pêtrôs mă 1, chăl 1, trong 15, sư đei chih thoi âu: Sư krao iĕm wă kơ iĕm jing kon Sư, na iĕm athei pơm 'lơ̆ng tơpăt tôm tơdrong thoi Sư. Sư krao iĕm wă kơ iĕm jing kon Sư, na iĕm athei pơm 'lơ̆ng tơpăt tôm tơdrong thoi Sư. Ih hăm băt ưh, ih đei pơm minh tơdrong glăi yă kiơ? Tơdah mă pơm tơdrong glăi noh, pơm jơhngơ̆m ih ưh kơ hiôk. Tơpă mơ̆n đei lơ bơngai sư đei 'măn kơ rim khei hơnăm đei lăng lăm minh 'nu bơngai wă kơ 'lơ̆ng rơgoh. Mă lei chă lăng minh 'nu bơngai 'lơ̆ng rơgoh kiơ̆ tiêu chuẩn ưh kơ đei ôh. Wă khan có thể bơngai noh sư đei sai lầm, mă kiơ̆ thoi kon bơngai bơ̆n đei luật kon bơngai mơ̆n dan lĕ. Ưh kơ đei minh 'nu bơngai bu mă 'lơ̆ng tơpăt lơ ôh. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei chih, nơ̆r Kră Yang chih thoi âu, sư chih lăm sơ̆p ar Yôhan 1, chăl 1, trong 5: Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'lơ̆ng rơgoh. Tơdrong hơdah Sư noh, lăm Sư ưh kơ đei măng mu ôh. Nơ̆r 'nâu wă khan Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư Tơ'ngla 'lơ̆ng rơgoh. Sư ưh kơ đei minh tơdrong yoch, tŏ sĕt iĕ yoch ưh kơ đei. Wă khan minh tơdrong sai lầm kư̆m ưh kơ đei mơ̆n. Noh, tơdrong 'lơ̆ng rơgoh Sư, Sư tơplơ̆ hăm tơdrong măng mu păng tơdrong yoch. Tơpă mơ̆n Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư nhen thoi klah, nơ̆r Yuăn sư krao khan hoàn toàn tách biệt với tội lỗi. Wă khan Sư ưh kơ đei tơdrong yoch yă kiơ. 'Bơ̆t hơnăp Kră Yang 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei tơdrong yoch yă kiơ. Na inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n kư̆m thoi noh mơ̆n. Lu bơ̆n kăl kơ arih 'lơ̆ng rơgoh yua kơ Kră Yang 'Bă bơ̆n. Bơ̆n bơngai lui kơ Sư, bơ̆n kăl kơ arih 'lơ̆ng rơgoh. Yang 'Bă kư̆m 'lơ̆ng rơgoh. Kră Yang Yêsu Krist kư̆m 'lơ̆ng rơgoh. Yang Bơhngol 'Lơ̆ng kư̆m 'lơ̆ng rơgoh. Tơdah bơngai bu apinh khan hăm đei bu 'lơ̆ng rơgoh, bơ̆n gơh tơl minh 'nu Kră Yang Yêsu đĕch Sư 'lơ̆ng rơgoh. Yua khan Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư 'lơ̆ng rơgoh, đĭ đăng kon bơngai bơ̆n tơdrong yoch đei pơm ngăl. Tơdrong yoch noh bơih wă khan pơm kơ bơ̆n tơklah đơ̆ng 'Bok Kei-Dei Tơ'ngla 'lơ̆ng rơgoh. Apinh Kră Yang tơgŭm inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n. Lu bơ̆n băt kơ tơdrong 'lơ̆ng rơgoh Sư păng tơdrong yoch bơ̆n pơm noh, bơ̆n pŭ iŏk tơdrong phak đơ̆ng Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Mă lei bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Tơdrong bơ̆n pŭ iŏk tơdrong phak noh, 'Bok Kei-Dei mơnat kơ bơ̆n bơih thoi bơ̆n đei pơhrăm bai 8 ki: Pơm thoi yơ wă kơ gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch? Minh tơdrong đĕch, bơ̆n kăl kơ lui kơ Kră Yang Yêsu Krist, mă Kră Yang lôch tang bơ̆n tơ 'long pơglang keh đang. Sư 'mêm kơ bơ̆n tơpă, Sư ăn Kon Sư, wă khan ăn Yêsu Krist noh lôch tang bơ̆n, bơ̆n gơh klaih đơ̆ng tơdrong yoch thoi noh đĕch. Na bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lu bơ̆n hăm hiôk chơt ưh tơdrong noh? Lu bơ̆n hăm băt gĭt tơdrong mă Kră Yang jô̆ bơ̆n jing 'lơ̆ng rơgoh 'nâu, yua kơ bơ̆n lui kơ Yêsu đĕch? 'Nguaih kơ tơdrong ih bơ̆n lui kơ Yêsu, ưh kơ đei tơdrong kiơ na wă dŏng bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch ôh. Lei bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'lơ̆ng rơgoh 'nâu Sư 'nguaih kơ tơdrong yoch, wă khan lăm Sư ưh kơ đei minh tơdrong yoch glăi tŏ sĕt tơdrong kiơ. Bơ̆n hiôk yua kơ Kră Yang bơ̆n mă Tơ'ngla 'mêm kơ bơ̆n Sư 'lơ̆ng rơgoh thoi noh. Jơ krao khan lăm jơ phŭt 'nâu thoi âu: Kuh bơnê kơ Ih Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Ih bơih Tơ'ngla 'lơ̆ng rơgoh păng 'lơ̆ng tơpăt. Minh 'nu Ih đĕch Kră Yang mă Tơ'ngla 'lơ̆ng dêh. Kon bơnê kơ Ih, kon yua kơ Kră Yang Yêsu Krist, kon gơh năm jê̆ Ih. Yua anăn Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, păng yom kuh đĭ đăng lu bơ̆n. Amen.